ایمان بچاوُن چھُ اکھ۔ ایمان انُن چھُ سہل، مےٚ اوٚن ایمان، اما ایمانس پٮ۪ٹھ روزُن چھُ سٮ۪ٹھاہ مُشکِل۔ مسجد بناوُن چھُ سہل، مسجدی آسُن چھُ سہل۔ انقلاب انُن چھُ سہل، انقلابی روزُن چھُ سہل۔ نماز پرٕنۍ چھِ سہل، نمازی روزُن چھُ سہل۔ یِتھے پٲٹھۍ چھُ پروردگار مُتعال ونان، ایمان انُن چھُ سہل، ژےٚ اوٚنُتھ ایمان، دِلہٕ جان سۭتۍ اوٚنُتھ ایمان، مگر ایمانس پٮ۪ٹھ روزُن چھُ سٮ۪ٹھاہ سخت۔ تِم چھِ کمٕے یتھ دُنیاہس منٛز وٕچھنہٕ یِوان، یِمو ایمانٕکۍ گۄتہٕ دِتۍ، مگر ایمانس پٮ۪ٹھ روٗدۍ نہٕ محکم۔ اما یِمو نہٕ ووٚن زیادٕ ایمان، ایمان، مگر ایمان چھُپووُکھ، پروردگارن کوٚر تِہُنٛد ایمان آشکار۔ سُہ کٔمۍ سُنٛد ایمان کوٚرُن آشکار؟ یِہوٚے آیہِ، ”ضرب اللہ مثلا“، خدا مثال دِوان، ”للذین آمنوا“، یِمو ایمان اوٚن، کٔمۍ؟ ”امرأة فرعون“، فرعون بدبخت سٕنٛدِ زنانہِ۔ یورٕ چھُ فرعون سٮ۪ٹھاہ بدتریٖن انسان، یُس پانس اوس ونان، ”انا ربکم الاعلیٰ“۔ خدایہِ نعوذ باللہ کیٛاہ چھُ؟ سُہ اوس فرعون ونان، ”مےٚ چھُ یوٗتاہ طاقت، بہٕ چھُس خداے سٕنٛدِ کھۄتہٕ تہِ طاقت تھاوان۔“ سُہ اوس یوٗتاہ خشن انسان، غٲصب انسان، ملعون انسان، مگر أمۍ سٕنٛزٕے آشِنۍ ٲس، أمۍ سٕنٛزٕے زوجہ ٲس حضرت آسیہ بنت مزاحم۔ خداوند تبارک و تعالیٰ أمۍ سٕنٛز مثال بیان کران قرآنس منٛز۔ تُہۍ وٕچھوُن حضرت آسیہ، ییٚمہِ حضرت آسیہ تتھ گرس منٛز یُس سخت تریٖن خاندار اوسُس، یُس سخت تریٖن ماحول اوسُس، تتھ ماحولس باوجوٗد یُس سُہ شان شوکت سورُے ٹھُکرووُن، مگر ایمان اوٚنُن پننِس وقتہٕ کِس نبیَس حضرت موسیٰ علیٰ نبینا علیہ السلام۔ یہِ ایمان چھُپووُن، اتھ ایمانس پٮ۪ٹھ روٗز مضبوٗط تہٕ محکم۔ پروردگار متعالن تُج قرآنس منٛز، پروردگارن کٔر زِندٕ ہم یتھ دُنیاہس منٛز، ہم تا قیامت کِس صبحس تام کٔرٕن حضرت آسیہ زِندٕ، مشہوٗر معروٗف کٔرٕن حضرت آسیہ، آسیہ بنت مزاحم، یۄسہٕ زنان ٲس لگان فرعونس، ییٚمِس نہٕ دُنیہُک اعتبار حسابس منٛز کانٛہہ چیٖزٕے پرٕ اوس، مگر یُس پرٕ اوس، سُہ اوس ایمان، سُہ اوس عمل صالح، مگر فرعونس منٛز نیرِ ہا نہٕ سُہ ایمان۔ اما ییٚلہِ أمسٕے فرعون بدبختس توٚر فکرِ، میٲنۍ زوجہ چھِ وقتہٕ کِس نبیس، وقتہٕ کِس پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلمس ایمان انان، تٔمۍ کٔر تٔمِس شدت۔ تاپہٕ کرایہِ منٛز تھٲوٕن، سیٖنس پٮ۪ٹھ تھٲونس بٔڑ کٔنۍ، کیلہِ ٹھُکنس اتھس کھۄرن، تازیانہ لگٲونس، مگر اکھ لفظ تہِ ایمانُک ڈول نہٕ حضرت آسیہ سلام اللہ علیہ تتھ سخت حالتس منٛز۔ فقط و فقط ٲس پننِس رۄبس ایمانٕچ اقرار کران، پننِس رۄب سٕنٛدِس نبیس حضرت موسیٰ علیٰ نبینا علیہ الصلوۃ والسلام ایمانُک اقرار کران۔ قرآن کریم ونان، اگر زندگی چھے، زندگی چھے ژےٚ یہِ ظٲہری مال و منال و متاع، مگر یہِ چھی ژےٚ فریب، یہِ چھی ژےٚ دھوکہٕ، مال و منال و شہرت و سیاست و سٹیٹس تو، یہِ چھی ژےٚ شہرت، یہِ چھی ژےٚ دھوکہٕ۔ اصلی زندگی کیٛاہ چھی ژےٚ؟ اصلی حیات طیبہ کیٛاہ چھی؟ سورہ نحلٕچ 91 آیہِ قرآن کریم ونان، ”من عمل صالحا من ذکر او انثیٰ وهو مؤمن فلنحیینه حیاة طیبة“۔ میانیو عزیزانِ گرامی قدرو، ییٚتٮ۪ن چھِ تِم عزیٖز بِہِتھ، تُہۍ چھِو سٲری انٹلیکچوئل حضرات، تُہۍ چھِو با معرفت انسان، مےٚ چھَنہٕ زیادٕ محنت کرنٕچ ضروٗرت کینٛہہ، مےٚ چھُ اشارے یوت کرُن، تُہۍ سمجھِو میون غرض کیٛاہ چھُ۔ عزیزانِ گرامی قدر، ایمان، عمل صالح، تقویٰ، اگر ایمان آسہِ، عمل صالح آسہِ، تقویٰ آسہِ، یہِ دُنیا تہِ چھُ شان شوکت، ٲخرتُک دُنیا تہِ چھُ شان۔ اما اگر نہٕ ایمان آسٮ۪س، اگر نہٕ تقویٰ آسٮ۪س، قرآن کریم بیٚیِس الفاظس منٛز ونان، ”خسر الدنیا والآخرة، ذلک هو الخسران المبین“۔ ہم چھُس یہِ دُنیا خسرانس منٛز، ولو ظٲہرن کۭتیاہ چیٖز آسن، کۭتیاہ رنگ آسن، أمِس سُہ رنگٕے چھُنہٕ کھسان۔ رنگ گژھِ آسُن اکھ۔ قرآن کریم ونان، کُس رنگ گژھِ ژےٚ آسُن؟ خداے سُنٛد رنگ۔ ”صبغة اللہ ومن احسن من اللہ صبغة“۔ اکوے رنگ گژھِ أکِس مُسلمانس آسُن، أکِس مومِنس آسُن، أکِس مومِنہ بایہِ آسُن۔ سُہ گژھٮ۪س خداے سُنٛد رنگ آسُن۔ خداے سُنٛد رنگ کیٛاہ گوٚو؟ خداے سُنٛد رنگ گوٚس ایمان، خداے سُنٛد رنگ گوٚس تقویٰ، خداے سُنٛد رنگ گوٚس کردار، خداے سُنٛد رنگ گوٚس اخلاق۔ اگر اتھ رنگس منٛز رنگیٖن گوٚو، یہِ رنگ تہِ بنیوس دُنیاہُک بہتریٖن رنگ، ٲخرتُک رنگ تہِ بنیوس بہتریٖن۔ عزیزانِ گرامی، واللہ مجلس چھُ وقت خدا تمہِ آیہِ، مگر تُہُنٛد ٹایم چھُنہٕ، صُبحُک ٹایم چھُنہٕ زیادٕ۔ بس بہٕ کرٕ مۄختصر الفاظن منٛز تُہۍ سمجھ۔ بس گۄڈٕنیُکُے ایمان، ییٚمۍ ایمان محکم تہٕ مضبوٗط تھوٚو، حضرت آسیہ بنت مزاحم۔ ییٚمۍ دوٚیِم ایمان محکم تہٕ مضبوٗط تھوٚو، ییٚتٮ۪ن خداوندِ تبارک و تعالیٰ سپیشل یِمن ہُنٛد ناو ہٮ۪وان، سپیشل یِہُنٛد ناو۔ دوٚیِم ییٚمۍ محکم تہٕ مضبوٗط ایمان تہٕ تقویٰ تہٕ اخلاق تہٕ کردار تہٕ عصمت محفوٗظ تھٲو تا آخر حیات، سۄ گٔے حضرت مریم بنت عمران۔ حضرت مریم سلام اللہ۔ یہِ چھِ سۄ مریم، مےٚ کوٚر نا عرض، وقت چھُم نہٕ مجلس ہُنٛد، نتہٕ وننس چھُم وقت، مگر مجلس ہُنٛد وقت چھُم نہٕ۔ بہٕ ہٮ۪کہٕ نہٕ سورُے وٕنکٮ۪ن بیان کٔرِتھ۔ یہِ چھِ سۄ حضرت مریم، یۄسہٕ نظر آیہِ کرنہٕ تتھ معبدس، یۄسہٕ خدایس بچپن پٮ۪ٹھے تا سِنہِ بلوغی پٮ۪ٹھٕ تا ٲخرس تام پروردگار متعال سٕنٛز تپسیا ٲس کران، عبادت ٲس کران، روزٕ ٲس تھاوان، اخلاق اوسُس بلند، کردار اوسُس بلند، عصمتٕچ تہٕ طہارتٕچ حفاظت ٲسٕس۔ اما ییٚلہِ عصمت بلند ٲسٕس، کردار بلند ٲسٕس، ییٚلہِ اخلاق بلند اوسُس، ایمان بلند اوسُس، خدایس پٮ۪ٹھ، خدایہِ سٕنٛدِس رسولس پٮ۪ٹھ، وقتہٕ کِس نبیس پٮ۪ٹھ، پروردگار کیٛاہ ووٚنُس؟ یا مریم، ناو ہٮ۪تھ۔ کینٛہن کمن جاین وٕچھِو تُہۍ انبیاہن ہُنٛد ناو آمُت ہٮ۪نہٕ، ییٚتٮ۪ن تہِ چھُ آمُت حضرت مریم سُنٛد قرآنُک ناو ہٮ۪نہٕ، یا مریم ان اللہ اصطفاک و طہرک من النساء العالمین۔ اے مریم، پروردگار متعالن کٔرٕکھ ژٕ انتخاب، برگزیدہ کٔرٕکھ ژٕ، چُنوُکھ ژٕ کمہِ چیٖزٕ خٲطرٕ؟ ژٕ چھکھ پاک تہٕ طاہر، ژٕ چھکھ پاک پاکیزٕ تریٖن زنان نساء العالمین۔ تِم وقتہٕ حضرت مریم سلام اللہ سٕنٛدِ وقتہٕ ٲسۍ ونان حضرت مریم، ژٕ چھکھ سیدۃ نساء العالمین۔ وجہ کیٛاہ اوس؟ یہِ قرآن کریم چھُ آواز دِوان، یا مریم ان اللہ اصطفاک، اے مریم، بوز، خدا چھُے سرٹیفکیٹ دِوان۔ ژٕ چھکھ برگزیدہ تریٖن زنانو منٛز زنان۔ کیٛازِ؟ سوال کرو، یا مریم، کیٛازِ ژےٚ یوٗتاہ کریڈٹ؟ مےٚ حض چھُ یہِ کریڈٹ، بہٕ ہا چھَس ایماندار، بہٕ ہا چھَس مومنہ مکمل، بہٕ ہا چھَس نماز گزار مکمل، مےٚ تھوو ایمان پنُن محفوظ، عبادت پنٕنۍ محفوظ، پنٕنۍ عبادت نہ کٕنِم نہٕ، پنُن ایمان نہ کٕنُم نہٕ، پنٕنۍ عصمت و طہارت تھٲوٕم محفوظ۔ وۄنۍ چھِ ونان مےٚ ٲس پروردگار، یا مریم ان اللہ اصطفاک و طہرک من النساء العالمین۔ پتہٕ کیٛاہ ووٚنُن؟ یا مریم، مےٚ چھُ وۄنۍ اکہِ لٹہِ بیٚیہِ شور، وارکعی واسجدی مع الراکعین۔ ژٕ کرکھ نا پننِس ربس بیٚیہِ عبادت؟ حضرت عیسیٰ علیٰ نبینا علیہ الصلوۃ والسلام، یُس حضرت مریمس نیٚچو اوس، ییٚمِس حضرت مریمس ووٚنُکھ، "ژٕ چھکھ موج تہِ تہٕ ژٕ چھُکھ مول تہِ۔" أسۍ چھِ ونان، ییٚلہِ أسۍ ونان چھِ حضرت عیسیٰ، أسۍ ونو نا ابن۔ ییٚلہِ تُہۍ مےٚ ؤنِو ناو، بہٕ ونہٕ عابد ابن رضا۔ اما ییٚلہِ کورِ ونان، ییٚلہِ أمِس چھِ ونان حضرت عیسیٰ ابن مریم، أمِس کیٛازِ ماجہِ ہُنٛد لقب دِوان؟ چون أمِس چھُ مول تہِ موجی، موج تہِ موجی۔ یعنی حضرت مریم سلام اللہ علیہا چھُ یوٗتاہ کریڈٹ پروردگار متعال تٔمۍ سٕنٛدِ وجوٗد منٛز اَنُن، ایمان کہِ برکت، ایمان کہِ برکت، عصمت کہِ برکت، تطہیر کہِ برکت دیُتنَس پروردگارن سُہ کمال، وقتُک نبی دیُتنَس۔ وقتُک نبی کوٚرنَس عطا، سُہ گوٚو حضرت عیسیٰ علیٰ نبینا علیہ۔ حضرت عیسیٰ علیٰ نبینا علیہ پننہِ ماجہِ اَکہِ لَٹہِ وَنان، دوٚپنَس، "موجی، ژےٚ چھُے نہٕ ییٚمہِ دُنیاہُک کانٛہہ لالچا، چھے نہٕ ژےٚ ییٚمہِ دُنیاہُک، نہ چھُے مالُک، منالُک وغیرہ۔ اگر ژےٚ پگاہ شوق گژھی یَتھ دُنیاہَس منٛز یِکھ ژٕ واپس بعد رجعت۔" کیٛازِ اَسہِ منٛز چھُ اَکھ رجعت، رجعتُک مطلب گوٚو أسۍ یِمو اَکہِ لَٹہِ واپس۔ ثم یمیتکم ثم یحییکم ثم یمیتکم ثم یحییکم۔ یعنی اَکہِ لَٹہِ مَرو، یِمو واپس۔ مَرو، یِمو، اَتھ چھِ وَنان رجعت۔ ییٚلہِ رجعت گژھِ، حضرت مریمَس ووٚنُس، "یا مریم، اگر ژٕ رجعت برونٛہٕے ژٕ خۄدایَس تقاضا کَرَکھ، اے خۄدایہِ، مےٚ سوز ژٕ یَتھ دُنیاہَس منٛز واپس، ژٕ کَمہِ شوقہٕ یِکھ واپس؟ ژےٚ کیٛاہ چیٖز چھُ یَتھ دُنیاہَس منٛز ژٕ یِکھ تَمہِ خٲطرٕ واپس؟" دوٚپنَس، "میٛانہِ گوٚبرٕ، بہٕ یِمہٕ ہا اَکے چیٖزٕ خٲطرٕ یَتھ دُنیاہَس منٛز واپس، تَمہِ خٲطرٕ اگر خۄدا دُعا قبوٗل کَرِ ہم، بہٕ یِمہٕ ہا۔" دوٚپُس، "موجی، کَمہِ چیٖزٕ خٲطرٕ؟" دوٚپُس، "یۄس مےٚ عبادتن تہٕ روزن مزٕ اوس لگان، پروردگار سٕنٛدِس بارگاہس منٛز یِم سجدٕ تہٕ رکوع ٲسٕس کران، تمہِ سجدٕ تہٕ رکوع خٲطرٕ یِمہٕ ہا بیٚیہِ دُنیا۔" صلی علی محمد۔ ترٛیٚیِم چیٖز، بہٕ چھُس جلدی وَنان۔ ترٛیٚیِم، ییٚمِس زنان انتخاب چھُ کران پروردگار، سۄ گٔے اسلامٕچ موج، سۄ کۄس بُزرگ موج، بُزرگ خاتوٗن، ییٚمِس اسلامن تہِ بُزرگ خاتوٗن یاد کٔر، رسول رسالتن تہِ بُزرگ یاد کٔر، قرآنن تہِ بُزرگ یاد کٔر، أسۍ اُمت تہِ تٔمِس بُزرگ یاد کران۔ سۄ کۄس ٲس؟ سۄ ٲس حضرت خدیجہ بنت خویلد، یۄس زوجۂ مکرمہ رسول رسالت ٲس، یۄس اسہِ مسلمانن ہٕنٛز مادر مرحومہ چھِ، مادر گرامی چھِ۔ اما أمِس منٛز کیٛاہ چیٖز کریڈٹ چھُ؟ أمِس چھُ قرآن یاد کران، یُس ساروی کھۄتہٕ کریڈٹ چھُ أمِس زٕ چیٖز یِوان لبنہٕ، باقٕے چھِ کریڈٹٕے کریڈٹ۔ یُس بہٕ ییٚتٮ۪ن وٕنکٮ۪ن وَنہٕ، تِم چھِ زٕ چیٖز۔ اکھ، یُس تہِ پروردگار متعالن أمِس سرمایہِ عطا اوس کوٚرمُت، تۄہہِ چھو ہسٹری پٮ۪ٹھ نظر۔ حضرت خدیجہ سلام اللہ ٲسۍ وَنان ملکۃ العرب۔ أمِس اوس پروردگارن مال منال یوٗتاہ عطا کوٚرمُت، أمِس ٲسۍ ییٖتیٛاہ خزیٖنہٕ عطا کٔرمٕتۍ، اوٗنٹ ٲسۍ کُنٛزٕ ساران۔ خزانٕکۍ کُنٛزٕ ٲسۍ اوٗنٹ ساران۔ وۄنۍ کٔرِو تُہۍ تصور، کوٗتاہ مال و منال آسہِ ہا أمِس۔ اما یِہوٚے مال و منال کوٚر أمۍ نِچھاور پننِس پیغمبرس، پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وسلم۔ کمہِ چیٖزٕ خٲطرٕ؟ اسلام کہِ بطور تبلیغ خٲطرٕ تمام ثروت کٔر تٔمۍ نِچھاور پننِس پیغمبر خدایس۔ اما شوق کوٚرُن، یہِ وَنہٕ بہٕ یہِ جملہٕ، شوق کوٚرُن، بہٕ ہسا کرٕ عقد ازدواج پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وسلمس۔ اما قبیلہٕ چھِ، زنان، تمہِ وقتٕچ زنان ٲس قبیلہٕ دار چھُنہٕ، یۄس بڑٕ قبیلٕچ، خویلد قبیلٕچ ٲس، معروف تہٕ مشہوٗر قبیلہٕ اوس۔ ہر رنگس منٛز اوس، طاقتس منٛز اوس، پونٛسن منٛز اوس، مشہوٗریتس منٛز اوس، أزکہِ وقتہٕ سیاستس منٛز اوس۔ یہِ قبیلہٕ یِوان بڑٕ مشہوٗر معروف ماننہٕ۔ ییٚلہِ أمۍ خواہش اظہار کوٚر، بہٕ کرٕ رسول اکرمس سۭتۍ خانٛدر، أمِس ٲسۍ سٲری قبیلہٕ گٔمٕتۍ ناراض۔ دوٚپنس، تُہۍ ؤنۍزیو نہٕ نعوذ باللہ، یہِ چھُ قرآن وَنان۔ دوٚپُس، ژٕ کٔمِس سۭتۍ کَرَکھ خانٛدر، ییٚمِس نہٕ شام تام، صُبحہٕ شام سوٗرمُت چھُ؟ حقیٖقتاً سٲنِس ٹٲٹھۍ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلمس اوس ظٲہِرَن کِہیٖنۍ۔ ظٲہِرَن آسہِ ہا تٔمِس دوٚیِم قمیٖض تہِ۔ ظٲہِرَن اوس تٔمِس کیُتھ گَرٕ۔ ٲٹھ پور، نَو پور گَرٕ۔ تٔمِس ما ٲسۍ تِم اوٗنٹ تیٖتیٛاہ کھسنہٕ وسنہٕ، تیُتھ مال منال۔ پیغمبر اکرم اوس ظٲہِرن سادٕ۔ أمِس ووٚنُکھ، "ژٕ کٔمِس سۭتۍ چھکھ خانٛدر کران؟ ژٕ کِتھ پٲٹھۍ ہیٚکہِ یہِ پٲلِتھ؟ ژٕ چھَکھ ییٖژاہ مالدار۔ أسۍ دِموے ژےٚ ییٖتیٛاہ اوٗنٹ۔" اَتھ تھٲیزیو نظر، اَتھ تھٲیزیو نظر۔ سٲری چھِو کورِ مٲلۍ۔ تعزیتٕچ مجلس چھِ یِہوٚے، وجہ چھِ یِہوٚے، ہدایت گوٚو یِہوٚے۔ عزیزانِ گرامی، ژٕ چھَکھ ییٖژاہ شان و شوکت واجِنۍ، ییٖژاہ قبیلہٕ دار، أمِس منٛز کیٛاہ گژھی ژےٚ حٲصِل؟ دوئم وقت کی روٹی شاید نہیں مل سکی۔ دوٚپنَس، یہِ أمِس پیغمبرِ خدایَس چھُ، تہِ چھُنہٕ دُنیاہَس منٛز کٲنٛسہِ۔ آسمان کھٔسِو نہ تَتہِ، زٔمیٖنَس منٛز ؤسِو تَتہِ۔ دوٚپُس، أمِس منٛز کیٛاہ چھُ؟ أسۍ وٕچھان چھِ، أمِس چھُنہٕ تیُتھ ظٲہِرا کینٛہہ۔ دوٚپُس، تُہۍ ترٛٲیِو نظر، تُہۍ ترٛٲیِو أچھ یَلہٕ۔ تہِ چھُنہٕ تۄہہِ منٛز، تۄہہِ ہٕنٛز قبیٖلہٕ کٮ۪ن اولادن منٛز، یہِ رسولِ خدایَس منٛز چھُ۔ دوٚپُس، ژےٚ کیٛاہ باسیو أمِس منٛز چھُ؟ دوٚپنَس، أمِس منٛز چھُ بوٚڑ سرمایہِ، یُس نہٕ کٲنٛسہِ چھُ۔ دوٚپنَس، کُس سرمایہِ چھُ، اَسہِ ہاو؟ دوٚپنَس، قرآن وَنان، "إنك لعلى خلق عظيم"۔ أمِس چھُ خُلقِ عظیٖمُک مالا مال چھُ میون رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم۔ سون معیار گژھِ یِہوٚے آسُن۔ سانٮ۪ن بچن ہُنٛد معیار گژھِ یِہوٚے آسُن۔ سانٮ۪ن کورٮ۪ن ہُنٛد معیار گژھِ یِہوٚے آسُن۔ عقدِ ازدواجی یُک معیار گژھن یِمَے آسُن۔ أسۍ اگر پانس امت رسول صلی اللہ علیہ وسلم، کنیزِ فاطمہ زہرا چھِ أسۍ کورٮ۪ن یاد کران۔ اللہ اکبر، سون معیار گژھِ یی آسُن۔ سون اخلاق گژھِ یِہوٚے آسُن۔ سانٮ۪ن کورٮ۪ن گژھِ یِہوٚے اخلاق حضرت خدیجہ کبریٰ آسُن۔ سانٮ۪ن بچن گژھِ اخلاق رسول آسُن۔ لذا عزیزانِ گرامی قدر، بس ترٛیٚیِم چیٖز، ترٛیٚیِم زنان، ترٛیٚیِم مومنہ، ییٚمِس پروردگار یاد کران، حضرت خدیجہ سلام اللہ علیہا، ییٚمِس سٮ۪ٹھاہ اوصاف، اما یُس اوصاف زیادٕ اوس، أمِس اوس اکھ مال یُس نِچھاور کوٚرُن اسلامس۔ بیٚیہِ یُس سُہ بُلند ایمان تہٕ بُلند تقویٰ تہٕ بُلند اخلاق أمۍ ایٚکسیپٹ کوٚر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، تَمہِ خٲطرٕ کوٚرُن سورُے نِچھاور۔ بس عزیزانِ گرامی، ژوٗرِم چیٖز چھُ، یہِ لیکھنُک مےٚ ترٛوو۔ ژوٗرِم چیٖز یُس چھُ، ژوٗرِم زنان ییٚمِس یاد چھِ کران، سۄ گٔے فاطمہ بنت محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ ژورے زنان یِمن پروردگار یاد کران۔ ژور زنان خصال صدوقس منٛز شیخ صدوق رحمت اللہ علیہ، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم حدیث بیان کران، فرماوان رسول اکرم، "أربعة نساء أهل الجنة"، ژورے نساء آسن، ژورے زنان آسن دُنیاہس منٛز، یِم گۄڈٕ رسول خدایس پتہٕ پتہٕ جنتس منٛز وارد گژھن۔ اکھ آسہِ حضرت آسیہ سلام اللہ علیہا، حضرت مریم سلام اللہ علیہا، حضرت خدیجہ سلام اللہ علیہا۔ ژوٗرِم نساء آسہِ میٲنۍ کوٗر، اما یِمن ترٛٮ۪نوٕنی زنانن آسہِ سۄ سردارا فاطمہ زہرا، ییٚمِسٕے وۄنۍ ناو پیٚیہِ سیدۃ النساء العالمین۔ "أربعة النساء أهل الجنة"، ژور نساء آسن، ژور زنان آسن با ایمان، با اخلاق، با کردار، یِم گۄڈٕ رسول خدایس واردِ بہشت گژھن۔ تَمہِ یۄس سردارِ جنت آسہِ، سۄ آسہِ پیغمبر اکرم سٕنٛز دختر حضرت فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا۔ ییٚمِس ووٚنُن نہٕ، فاطمہ زہراہس ووٚنُن نہٕ کوٗر، بلکہِ ووٚننس موج۔ یہِ چھُنا ماجہِ پٮ۪ٹھٕے اصلی ٹاپِک۔ یہِ ٹاپِک تُل مےٚ سورُے ماجہِ پٮ۪ٹھ۔ ماجہِ ہٕنٛزٕے مجلس چھِ۔ مومنہ سٕنٛزٕے مجلس چھِ۔ ایماندار زنانہِ ہٕنٛزٕے مجلس چھِ۔ اَمے پٔرِم یِم کینٛہہ کلمہٕ تُہنٛدِس خدمتس منٛز۔ یۄس سۄ فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا چھِ، تٔمِس ووٚن نہٕ، وقتہٕ وقتہٕ وِزِ وِزِ کیٛاہ ووٚننس؟ فاطمہ ام ابیہا۔ فاطمہ زہرا چھنہٕ کوٗرٕے یٲژ کینٛہہ، فاطمہ زہرا چھِ وۄنۍ پننِسٕے مٲلِس موج۔ کیازِ پیوٚو یہِ پیغمبر خدایس، عقلہِ بوٚڑ رسول خدا، علمہِ بوٚڑ رسول خدا، ییٖژاہ عظیمٕچ کتھ ونٕنۍ؟ آیا یہِ ونہِ نا سُے اتھ منٛز کانٛہہ پتہٕ بیک گراوُنٛڈ آسہِ؟ یعنی أسۍ وَنوا پننہِ کورِ، ژٕ چھَکھ مےٚ موج، شاید ما گژھِ اَسہِ سخ وَنُن۔ أسۍ دَپو، أسۍ کِتھ پٲٹھۍ وَنو؟ مگر یہِ چھُ رسول خدا وَنان۔ رسول خدا وَنان، فاطمہ تو ام ابیہا۔ کیازِ؟ اَمیُک بیک گراوُنٛڈ چھُ، فاطمہ زہرا چھَنہٕ کوٗرٕے یٲژ کینٛہہ۔ فاطمہ زہرا چھِ مرکز تربیت، مرکز ہدایت، مرکز اخویت، مرکز تمام خوبی، مرکز چھِ فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا۔ اللهم صل على محمد وآل محمد۔ مرکز تربیت چھِ فاطمہ۔ خداوند تبارک و تعالیٰ ہس تہِ پیٚیہِ روایت بدلاوٕنۍ۔ کیٛاہ روایت پیٚیہِ بدلاوٕنۍ، تُہۍ بوٗزِو۔ حدیث کساء چھُ مسلمانن منٛز مشہوٗر تریٖن اکھ حدیث، یۄس اصلی مالک امہِ حدیث چھِ خود فاطمہ زہرا، ییٚمیُک ناقل چھُ، راوی چھُ جابر ابن عبداللہ الانصاری۔ اصلی ییٚمہِ سُنٛد سرمایہِ چھُ، سُہ چھُ فاطمہ زہرا۔ تَمے چھِ أسۍ مُسلمان زیادٕ سٹرس دِوان، دَپان، یہِ چھُ سانہِ خٲطرٕ سُہ دوا، تمام دادٮ۪ن چھُ یہِ دوا۔ حدیث کساء ہر مُشکِلن چھُ آسان کران حدیث کساء۔ کیازِ؟ یہِ چھُ اصلی سرمایہِ خدایَن دیُتمُت فاطمہ زہرا۔ اتھ منٛز چھُ پروردگار متعال ونان، دۄن جملن کُن کرٕ اشارٕ۔ إني ما خلقت سماء مبنية ولا أرضا مدحية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مضيئة ولا فلكا يدور ولا بحرا يجري ولا فلكا يسري۔ دپان، نہ بنووُم آسمان، نہ بنووُم زمین، نہ بنووُم دریا۔ یہِ کینٛژھا یتھ دُنیاہس منٛز چھُ آسمان پٮ۪ٹھ زمیٖنس تام، یہِ نہ بنووُم نہٕ، تیٚلہِ کمہِ خٲطرٕ بنوو؟ إلا لأجلكم ومحبتكم هؤلاء الخمسة۔ اے دنیا کیو لُکو، اے دنیا کیو لُکو، اگر مےٚ آسمان بنوو، زمین بنوو، دریایُک موج بنوو، پنہٕ ؤتھرُک ہلُن تہِ اگر مےٚ بنوو، یہِ ہسا بنوو مےٚ تُہنٛدِ خٲطرٕ و تُہنٛدِ محبت خٲطرٕ، فقط پانٛژن ہٕنٛدِ خٲطرٕ، پانٛژن ہٕنٛدِ محبت خٲطرٕ۔ حضرت جبرائیل امین چھُ یہِ روایت بوزان۔ أمۍ ووٚن پروردگارس، ومن هذا؟ میانہِ پروردگار، ژٕ وَن تہٕ یہِ سما وما ہر کانٛہہ چیٖز بنووُتھ ژےٚ پانٛژن ہٕنٛدِ خٲطرٕ۔ ومن هذا؟ یِم پانٛژھ کم چھِ؟ میانہِ عزیٖزو، کیٛاہ ووٚن خدایَن؟ دوٚپنَس، هم فاطمة۔ علمُک تقاضا کیٛاہ چھُ؟ بہٕ کرٕ ہا، یِم تہِ ییٚتہِ علم صاحب ادب چھِ، تِمن کرٕ ہا بہٕ یہِ اشارٕ۔ علمُک تقاضہٕ چھُ تقدم تہٕ تاخر۔ سُہ وَنہٕ بہٕ یِتھ پٲٹھۍ، اگر مےٚ تھوٚد عٲلِم آسہِ، آیت اللہ خامنہ ای حفظہ اللہ تعالیٰ تشریف، انشاءاللہ قسمت آسہِ سانہِ تشریف، آیت اللہ سیستانی آسہِ تشریف، کانٛہہ میٛانہِ کھۄتہٕ تھوٚد عٲلِم آسہِ تشریف، بہٕ چھُس خاکسار، مےٚ چھُ تٔمۍ سٕنٛدِس بوٗٹَن تَل بِہُن۔ مےٚ چھُنہٕ کُرسی پٮ۪ٹھ بِہُن۔ تقاضا ادبُک چھُ یِہوے، تٔمِس چھُ کُرسی پٮ۪ٹھ بِہُن، أسۍ چھِ پٮ۪ٹھ۔ مول چھُ پَکان، نیٚچوٗ چھُ پَتہٕ پَکان۔ استاد چھُ پکان، شٲگِرد چھُ پتہٕ پکان۔ اتھ ونان تقدم تہٕ تاخر، یعنی گۄڈٕ گژھِ مقدم مول، پتہٕ گژھِ نیٚچوٗ۔ گۄڈٕ گژھِ مقدم استاد، پتہٕ گژھِ شٲگِرد۔ گۄڈٕ گژھِ مقدم مجتہد، پتہٕ گژھِ لۄکٕٹۍ لۄکٕٹۍ۔ گۄڈٕ گژھِ تھوٚد ذٲکِر، پتہٕ گژھِ أسۍ معموٗلی واٹر ذٲکِر۔ بہٕ چھُس مثال دِوان، یِتھے پٲٹھۍ نِیِو تُہۍ۔ بہٕ دِمہٕ یِتھے پٲٹھۍ مثال۔ اما خدایَن ہے پلٹوو یہِ تقدم تہٕ تاخرے پلٹوو۔ اگر تقدم تہٕ تاخر چھُ وٕچھُن، گۄڈٕ کُس چھُ؟ کائناتُک تقدم کُس چھُ؟ رسالت رسول پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وسلم۔ چھا کِنہٕ نہ؟ گۄڈٕ آو رسول اکرم، سُے آو، نوٗرُک وجوٗد کوٚر نا پننہِ نوٗرٕ سۭتۍ گۄڈٕ۔ تقدم گوٚژھ ہا سُے آسُن، گۄڈٕ گوٚژھ نا پروردگار وَنُن، گۄڈٕ چھُ رسول اکرم۔ مگر پروردگارے چھُ سٮ۪ٹھاہ حکیٖم، سٮ۪ٹھاہ زانن وول۔ تٔمۍ کیٛاہ ووٚن؟ هم فاطمة۔ گۄڈٕ اگر یتھ دُنیاہس منٛز یہِ سورُے کائناتُک حٲصِل چھُ، تمِچ حٲصِل چھِ گۄڈٕ فاطمہ زہرا۔ اللهم صل على محمد هم فاطمة وأبوها وبعلها۔ کیازِ ووٚنُن؟ دوٚپُن، اتے نیرِ سورُے۔ رسول اکرم سٕنٛز رسالت تہِ گژھِ محفوٗظ أتھی، ولایت تہِ گژھِ محفوٗظ أتھی، کربلا تہِ گژھِ محفوٗظ أتھی، غدیر تہِ گژھِ محفوٗظ أتھی، تمام وحدت تہِ گژھِ محفوٗظ أتھی۔ اگر تمام امت مسلمہ، قرآن، شب قدر، کعبہ، کربلا، غدیر، اگر محفوٗظ چھُ، سُہ چھُ ببرکت فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا۔ تمے ونان پروردگار هم فاطمة، اور یہے کلام دوہروو صاحب قرآن، تٔمۍ تہِ ووٚن یہے کلام، فاطمة أم أبيها۔ فاطمہ چھِ مرکز تربیت۔ اگر رسالت، یوتن عرض وقت چھُ، اگر رسالت محفوٗظ آو تھاونہٕ، سُہ کٔمۍ تھوو محفوٗظ؟ واللہ یہِ رسالت آسہِ ووتمُت، واللہ یہِ رسالتس آسہِ فاتحہ پوٚرمُت، اتھ ایمانس آسہِ فاتحہ پوٚرمُت، یہِ کعبے آسہِ ووتمُت، یہِ قرآنے آسہِ ووتمُت۔ اگر قرآنُک بقا، اگر رسالتُک بقا، اگر دینُک بقا، اگر امتُک بقا، تمیُک سورُے پرتو خدا ترٛاوان حضرت زہرا سلام اللہ علیہا۔ تمے ووٚن پتہٕ فاطمہ، پیغمبر خدایَن، وۄنۍ بوٗزِو فاطمہ زہرا کۄس چھِ۔ فاطمة بهجة قلبي۔ وۄنۍ چھےٚ مےٚ دِلُک آرام۔ فاطمة بضعة مني۔ وۄنۍ چھےٚ مےٚ یہِ جگرٕچ ٹُکرٕ۔ اللہ اکبر۔ بیٛاکھ جملہٕ تہِ حض ووٚن۔ تَلہٕ حض اَتھ پٮ۪ٹھ کَرہو بہٕ۔ ووٚنُن نا فاطمہ زہرا سلام اللہ چھِ میٛانہِ جگرٕچ ٹُکرٕ۔ پَتہٕ ووٚنُن یہِ جملہٕ۔ من آذاها فقد آذا۔ یا اگر أمِس فاطمہ زہرا سۭتۍ چھِ ووٚتھمُت، وٕچھوا یا ووٚتھُن خدایَس سۭتۍ۔ نہ گۄڈٕ رسوٗلِ خدا، یا ووٚتھ خدایَس سۭتۍ۔ پتہٕ ووٚتھ رسوٗلِ خدایَس سۭتۍ۔ پتہٕ ووت دیٖنَس سۭتۍ۔ اگر رضایت حٲصِل چھو کرٕنۍ، سۄ چھو فاطمہ زہراہَس نِش حٲصِل کرٕنۍ۔ اما عزیزانِ گرامی، زیادٕ وقت دِمو نہٕ بہٕ تۄہہِ۔ اما ییٚمہِ وِزِ أمۍ سٕے فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا آرامٕے روو۔ أمۍ سُنٛد آرام اوس أمۍ سُنٛد بابہٕ جان رسوٗلِ خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یعنی رسوٗلِ خدا بظٲہِر وصال سپدے۔ فاطمہ زہران ووٚن اکھ حدیث، صبت علی مصائب لو انها صبت علی الایام صرن لیالیا۔ اے میانیو عزیزو، اے میانیو عزیزو، ؤنِو، اگر بہٕ یتھ ترجمہٕ کرنا، اے مےٚ چھُنہٕ باسان کانٛہہ أچھ آسہِ، ہاے یۄس نہٕ ودِ۔ فرمان فاطمہ زہرا، بابہٕ جانس پتہٕ، رسوٗلِ خدایس پتہٕ، ہاے ییٖتیٛاہ مسٲیِل آم، اگر یِم مسٲیِل تہٕ مُصیٖبت دۄہس پٮ۪ٹھ اتھ بنہٕ ہن راتھ، اللہ اکبر، مگر پننِس بابس، پننِس نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلمس پتہٕ، اللہ اکبر، یہِ دُنیا بنیوم تنگ تاریٖک۔ اما عزیزانِ گرامی، اگر ییٖتیٛاہ مسٲیِل تہٕ مُصیٖبت فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا ٲس ودان، مدیٖنچہِ زنانہٕ ٲس ونان، اے فاطمہ زہرا، یا ؤدِو راتس، یا ؤدِو دۄہس، راتس تہِ چھُ آرامٕے میلان، دۄہس چھُ کار واتان۔ دپان ٲس، راوی بیان کران، یہِ ٲس حضرت حمزہ سید الشہداء سلام علیہ الصلوۃ والسلام سٕنٛدِس مزارِ اقدسس نِش گژھان، تتٮ۪ن ٲس راتس دۄہس پننِس بابہٕ جانس ودان، رسوٗلِ خدایس ودان، ییٖتِس کالس ییٚمہِ دُنیا شہیدہ گٔے۔ اما کٲنٛسہِ تٲریٖخن کوٚر نہٕ نقل، کٲنٛسہِ ذٲکرن ووٚن نہٕ، کٲنٛسہِ عٲلمن ووٚن نہٕ، اللہ اکبر، أمِس ووٚنُکھ ام المصائب۔ ام المصائب کٔمِس پیوٚو ناو؟ ام المصائب پیوٚو دختر فاطمہ زہرا، فاطمہ ثانی، علیا مکرمہ، جناب زینب کبریٰ سلام اللہ علیہا، ییٚمِس فاطمہ زہرا سُنٛد مُصیٖبت تہِ، ہاے، جد رسول خدای سُنٛد مُصیٖبت تہِ، امیر المومنین سُنٛد مُصیٖبت۔ وۄنۍ چھُس بوٚڑ مُصیٖبت پر، سُہ کُس مُصیٖبت چھُ؟ سُہ چھُس مُصیٖبت کربلا۔ عزاداران، وۄنۍ چھُس مُصیٖبت کربلا۔ تمے ذٲکر ونان، تمے اربابِ مقاتل ونان، اگر ام المصائب ناو پیوٚو، سُہ پیوٚو جناب زینب کبریٰ سُنٛد ناو۔ ییٚلہِ جناب زینب کبریٰ گنجِ شہدا کِنۍ پکنٲوٕکھ، اتہِ وُچھُن خوشبو بدن امام حسین سُنٛد، امام حسین سُنٛد خوشبو بدن وُچھُن۔ دپان حض اوٗنٹہٕ پٮ۪ٹھٕ دیُتُن پان ترٛٲوِتھ، خوشبو کۆرُن احساس۔ دوٚپُن، یہِ چھُ میٲنِس بٲے حسین سُنٛد بدن۔ مگر یا زینب، یہِ چھُ بدن سرٕ رۆستُے، اما ژےٚ کپٲرۍ گٔیے پہچان؟ اے خلقِ عالم، مےٚ چھُ نا حسین سُنٛد بدن پہچاننہٕ یِوان۔ چھِنہ أمۍ سُنٛد جنتٕچ خوشبو پہچانہٕ یِوان۔ اوٗنٹہٕ پٮ۪ٹھٕ دیُتُن پان ترٛٲوِتھ، گٔے اَتھ بدنَس نِش، واویلا چھِ کران، وا حسرتا چھِ کران۔ اما یپٲرۍ گوٚو جنت ماتم سرا۔ ہے، جنتہٕ منٛزٕ درٛایہِ خاتوٗن، یِہوٚے جنابِ فاطمہ زہرا، لیلہٕ کران، کفنس پارٕ پارٕ کران، حسینا، حسینا ونان، پُترو، پُترو ونان۔ اما کوٚت حض وٲژ؟ وٲژ حض أتھۍ کربلا، أتھۍ جایہِ ییٚتٮ۪ن حسین سُنٛد سر جُدا چھُ کوٚرمُت۔ اللہ اکبر۔ فاطمہ زہران اوس وعدٕ دیُتمُت، اے حسین، پرواے بٔرِزِ نہٕ، یوٚت یوٚت سر نِنے، توٚت واتی موج۔ ودان ودان واتی، کفنٕکۍ جامہٕ ژٹہِ، تتھ تتھ جایہِ لیلہٕ کرِ۔ تی حض بنیو میدانِ کربلا۔ صداقت زِ ییٚلہِ سر کوٚرُکھ جُدا، یہِ سر کھولُکھ نیزٕ، یہِ سر تھوٚوُکھ خولی سٕنٛدِس تنوٗرس، یہِ سر تھوٚوُکھ کُلٮ۪ن آویزان۔ اما جناب فاطمہ زہرا خولی سٕنٛدِس تنوٗرس تہِ لیلہٕ کران۔ فاطمہ زہرا کُلٮ۪ن نِش تہِ وٲژ لیلہٕ کران۔ فاطمہ زہرا تھٔدِس نیزس نِش تہِ وٲژ لیلہٕ کران۔ اَکوے جملہٕ کران، اے میانہِ حسینا، موج آیے، اے میانہِ حسینا، موج آیے، وعدٕ گوٚے پوٗرٕ۔ اے وَلہٕ، نالہٕ موٚت کر ژٕ مےٚ سۭتۍ۔ مگر کِتھ پٲٹھۍ کرٕ؟ یہِ موقعہٕ چھُے، اے یہِ صوٗرت چھُے، صوٗرٕ پٔرِتھ میانہِ حسین۔ سر چھُے نیزن پٮ۪ٹھ، سر چھُے کُلٮ۪ن آویزان۔ مگر گاے بہٕ چھسے لیلہٕ کران۔ اے میانہِ حسینا، اے اَتھ جایہِ تھاوُن، ییٚتٮ۪ن ییٚتٮ۪ن واتناوٕنے، توٚتَن توٚتَن واتی یہِ موج۔ چھسے مگر یُتُے وَنان، اے پُترو، اے میانہِ حسین۔ موج لٔجِو۔ کوٚت کوٚت واتَے حسین میون؟ عزادارو، روزِ جمعہ چھُ، تۄہہِ چھُ زانان، روزِ جمعہ حضرت زہرا کربلا یِوان زیارتس۔ یُن اکھ اوٚش قطرہ، کِتھ کٔنۍ آسہِ ہا لیلہٕ کران؟ جِگرو، ژٕ کر تُہٕنٛز آواز گٔے بُلنٛد۔ تۄہہِ ترٛووُو نظر حضرت زہرا تہٕ تیٚلہِ تُلِو نا۔ آ، موج لٔجیو۔ ہُنٛد کٲنٛسہِ وَٹی نا حُسین۔ اگر بہار میون رٔنِو رس رس ودنس۔ تیٚلہِ چھِو زوار یتھ مجلسہِ منٛز۔ قتل گاہُک سینر آسیو یاد آمُت۔ حرکت کٔرِو نا پننہِ جایہِ۔ موج لٔجیو۔ حضرت زہرا، خدایا شفیع حضرت زہرا، یہِ موج غریقِ بحرِ رحمت۔ یِمن یتت مول موج گُزریومُت، تِم کٔرِو غریقِ بحرِ رحمت۔ سُنیو لیکن آغا صٲبنِس فرماونس کیا ودان حضرت زہرا۔ مےٚ اوسُم لول سٮ۪ٹھاہ، مےٚ اوسُم لول سٮ۪ٹھاہ۔ وُچھہ ہاے، وُچھہ ہاے۔ ونتم سر ہیٚتھ گٔے کم، چون سر۔ حُسین، بہٕ ہَے چانہِ امارٕ درایس سۄرگہٕ منٛزٕ۔ لول اوسُم آمُت، دپیام بُتھ وُچھَے۔ اما، اتہِ چھُ بدن، اتھ بدنس چھُنہٕ سرٕے۔ پوٚترا، مےٚ ونتا جواب، چون سر کٔمۍ نیوٗ؟ چون سر کوٚت گوٚو؟ آ، جِگرو، مےٚ چھُ ناو پہلو للوُن موج۔ اگر یتھ مجلسہِ منٛز کانٛہہ بٮ۪مار آسہِ، تس چھُ آلو۔ حضرت زہرا وٲژ پہلو للوان للوان کربلا۔ حُسین، مےٚ دِتا أکِس سوالس جواب۔ یہِ سوال چھُ ودناوان عزادارو۔ کیٛاہ سوال؟ بہٕ گرٕ کِنہٕ شامس گژھٕ، کِنہٕ کُلہِ پٮ۪ٹھ گُلہٕ میٲنۍ وُچھِ۔ اے جزاک اللہ۔ روزکھ نا استادٕ تیٚلہِ، اگر بیٚیہِ تہِ کٲنٛسہِ توفیٖق آسہِ، حضرت زہرا سۭتۍ تھایہِ تعظیٖم۔ آ جِگرو، بہٕ گرٕ سُنٛد گژھٕ۔ کُلہِ پٮ۪ٹھ گُلہٕ میٲنۍ۔ ہے، ہے۔ ہے، جزا دیٖنَو حضرت زہرا، عزادارو، جناب زہرا لیل کرن، موج لٔجیو، بہٕ گرٕ سن گژھان کُلہِ پٮ۪ٹھٕ گُلہٕ میٲنۍ۔ اے جزاک دیٖنو حضرت زہرا، خدایا، یتھ سٲنِس اوشس کٔرزِ رُمالِ زہراہس منٛز جاے نصیب۔ صاحب دخترن کُن ونہٕ یہِ مصرٕ، حضرت زہرا ودان، کورِ موج، بہٕ چھَس دو۔ تَلہٕ حض، یہِ ؤنِو بہٕ ژےٚ۔ کِتھ پٲٹھۍ یزدٕ سُنٛد گرٕ جناب زینبس سۭتۍ؟ بس گرٕ بار میون لٔگۍ نو، زُو میون لٔگۍ نو اتھ ودنس۔ دپان بیٚیہِ ؤنِو اکہِ لٹہِ ودان ودان۔ ؤنِو نا سٲری، چھَس دو کورِ موج کٔرٕوس وۄتلٲے، بہٕ چھَس۔ حسین، چانی یژ ما چھم فکر، کورٮ۪ن ہٕنٛز تہِ چھم نا فکر۔ یہِ کوٗر میٲنۍ جناب زینب، یہِ ما ٲس زانٛہہ گرِ درٛامٕژ، یہِ ما ٲس زانٛہہ آفتابن وٕچھمٕژ، یہِ ٲس نا آیۂ حجاب، مگر چانہِ دۄکھ چھُ أمِس شہرٕ شہرٕ پھیرُن۔ زوٗنیو لیکن آغہٕ سٕنٛدِس فرمانس، یعنی حضرت زہراہس پیٚیہِ مُصیبت، مگر اُم المصائب پیوس نہٕ ناو۔ اُم المصائب چھِ اکٕے مُصیبتن ہٕنٛز دید۔ جناب زینب سلام اللہ علیہا، اگر کانٛہہ ییٚتٮ۪تھ شام آسہِ گوٚمُت، تٔمِس آسہِ نظرن تل آمُت۔ اے خداے، اے خداے، اے یہِ چھِ جناب زینب ودان۔ آ، مےٚ چھا دۄہے وَدُن بایو۔ اَوَد موضوع اَتھ ودنس۔ شامَن ہسا شام کوٚرُم بیٚنہِ۔ خدا واتنٲوۍنو تَتھ باغس منٛز، یتھ باغس منٛز دفن چھِ جناب زینب، یِم وٲتمٕتۍ تِمن چھُ آلو لیلہٕ کٔرزِ، یِمن شوق چھُ تِم تہِ کٔرزِ لیلہٕ۔ حضرت زینب ودان، کیٛاہ ودان؟ وۄنۍ بہٕ آیس تھکان، وۄنۍ بہٕ آیس تھکان چھَس بہٕ۔ ہر پھٕٹرٲومٕژ چھم۔ وۄنۍ بہٕ آیس تھکان۔ ہر پھٕٹرٲومٕژ چھم۔ بس۔ اگر ژٕ زانکھ مٲلۍ دود، ژےٚ کیٛاہ وَنَے؟ اے جوانو، اَکہِ لَٹہِ تُلِو نَرِ۔ مرگن مۄل واجس عباس با۔ آ، آ، وۄنۍ وا۔ چھس نہٕ ہر پھٕٹرٲومٕژ چھم۔ بس یہِ آخری مصرع، حضرت زہرا کٔرۍنو یہِ اوش قبول۔ کیُتھ آغاز کرو یتھ روزِ جمعہس۔ مگر یاد تھٲوۍزیو، ییٚلہِ روزِ جمعہ چھُ یِوان، جناب زینبُن دۄکھ چھُ تازٕ گژھان۔ دِیِو نا تسلی حضرت زینبس، سۄ ودان اوس یِہوٚے روز۔